Khubor na ka shlem jong U Nongsaiñ Hima. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, Jaintia Hills District, hapoh ka jingïalam jong u Ma Lawyerson War, ki la leit ban sieh da ka jingthoh hajrong ki ñiut ba don ha sor Jowai, kum ka dak ban pynsngew sha ka sorkar MDA halor ka jingbymlah jong kane ka sorkar ban shim khia halor ka jingkular jong ki ban pynwandur ïa ka Meghalaya ba thymmai. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization, hadien sa chisien biang da yoo i ïa kani ka jingeh yong ki paidbah nongchong chnong yong ki Ri-loom Jaintia. Haw kini ki jhep ha ka liang sawdong yong ka sor Jowai kamjooh cha ki khap sor, yoo i da pur ki na kawi ka sngi cha kawi ka sngi dang boon ki. Tæ nei ka sngi kam ka dak u sdang i agitation lane ka jingpyrchah ka yong i ïa ka jingkheiñ sting yong ka MDA government. Ha kawa ka hi da khlei ko ïa ki kular yong ka naduh chwa election 2018. Ko du kular ki ïa katæ hi klam yong u Deputy Chief Minister, iwa ong u wa ki jingkylla toh wanrah na kong i ïa ka Ri-loom Jaintia. Tæ da yoo sakhiat i da jia, ki ïa wa jia haduh nei ka sngi, wa yoo ki jingkylla hapoh Ri-loom Jaintia yong i. Da ïoh i u riñ mynsiem da kini ka lyer ko sma lyngba ki jinglang jong kini ki jhep. Tæ na ka liang i pynrem jur i ïa kani ka sorkar, ko wa heh du i ktien, ko mleh ïa i jingeh yong i ka Ri-loom Jaintia. Tæ siwi la ïa ka municipal, ka jingfail kreh kam jong ka municipal, pynman ko ïa i ki paidbah u man ki lang kñia, u mad i ïa ini ki jingeh. Kam ko tip i lamba kla ïa ka municipal da wanrah hapoh ka district yong i naduh u snem 96 lane 97. La kheiñ kulum da poi chaduh ki 24, 25 snem. Kat wa kam tæ yoo kini ki jingfail ka municipal la kat kitæ ki snem wa da pynkreh kam hapoh ka district yong i, hynrei tang i thaw noh jhep lane i thaw booh jhep di wa paka pynem ki, ym em ki, pynman ki ïa i ki nongchong chnong kiwa maya jong ki Ri-loom Jaintia u mad i ini ki jingeh. Tæ kani man ka ka dak ka jingsdang ka jingïakhih yong i na ka liang ka HITO. Hynrei u e por i, u booh por i ïa ka municipal wa ïa ka sorkar hi, u pynkhuid ka lane pynbiang ka i thaw noh jhep hapoh 2 taïaw. Lada ym ye ka pynbiang hapoh 2 taïaw, na ka liang jong i ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization u chim i da wi twan ki sienjam kiwa rap tyngeh. Ym ban se di neibhah wa yoo iwa toh i chem jingeh ïa i hi ki paidbah nongchong chnong jong kani ka thaiñ hi waroh kawi. Kyntu kynpham i ïa waroh hi ki nongchong chnong jong ka Ri-loom Jaintia. Neibhah kamwa yoo i hi ki lad pathai khubor social media, haw yoo i boon ki jingkynnoh, kiwa ong wa toh ini i jhep, toh i jhep yong ki Jowai. Hynrei na ka liang i ka seng kyntu ïa phi ki paidbah nongchong chnong wa maya jong ki Ri-loom Jaintia. Ym haw em i kitæ ki jingpyrkhat kiwa kam kitæ. Neibhah ka chnong Jowai ko maya jong i, toh da man ka ka ïit khmih ne ka thaw pait yong ka Ri-loom Jaintia hi waroh kawi. Tæ la da kini ki jaboh jabaiñ ki jhep u jia ki kamni ha ka headquarter yong ka district yong i, kani da ktah ko ïa ka burom ïa ka ijot yong ka district yong i waroh kawi. Kam kam tæ kyntu ïa ki paidbah u man ki u ïa krehlang ni por chi por, khnang wa kani ka district yong i ïa u lait ko ni kini ki jingeh u man ki kjut ba wam tip ka ïa u jia ïa i mynstep mun kawi. Tæ na ka liang yong ka seng ruh dap i da i lyngngoh iwa khraw u pait, hawa ka municipal da kreh kam ko kam 25 snem hapoh ka district yong i. Hynrei u ïoh man ni wa phlaw ïoh ni ka sngi, haduh la kat kitæ ki snem tangwa tang i thaw noh jhep iwa paka wam pu ïoh i. Pynyoo ko wa kani municipal wam em ko ka policy kreh kam ko biang. Kam kam tæ na liang yong i, na liang yong ka seng i, u dawa i na ka sorkar u pynduh pyndam syndon ïa kani ka municipal ko em hapoh district yong i, u ai lad noh i ïa ka district council u chim kti biang ko kam ha ki snem ha ki por mynchwa. Haw yoo kini ki jingeh ym em jia ki hapoh ka district, hapoh ka sor Jowai hi waroh kawi. Ni i daw wa ong wa toh u ai kti biang ka cha ka district council, kam u tip i i da hap i hapoh ka schedule area. Hawa ka district council da man ko kawa khlei u pait ïa ka khyndaw ïa ka chiap kat kam ka Sixth Schedule jong i. Kam kam tæ kyntu ïa ka sorkar, lada ka municipal hi u dang fail i kreh kam yong ka, u ai kti biang ko ïa kani ka kam cha ka district council.